Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, mate kaŋ cine iri alkawli za araŋ se, iri ne da i na vidéo, iri vidéo kaŋ iri te bi boŋ. I ne, inshallah, da i di mate kaŋ cine borey ra'ayo go da, kaŋ i ga ba i ma cabe ngey se, mate kaŋ cine ngey ga te ga goy da KineMaster, ka vidéo montage ngey wane selleerey ra. Inshallah, i ne da i di, da i na vidéo samba, da i di mate kaŋ cine borey kulaaji kwa ga ngey ga ba nga ma goy da. Alhamdulillah, i di mo borey cabe kaŋ, boro boobo cabe kaŋ ngey ga ba i ma ngey dondon mate kaŋ cine ngey ga te ga goy da KineMaster. To, inshallah, mate kaŋ cine alkawli za day, inshallah, hunkuna i ga sintin ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da. Boro kaŋ sinda KineMaster, inshallah, i ga cabe a se mate kaŋ cine a ga koy ka tu, mate kaŋ cine a ga te ka du KineMaster nga wane Google Play Store ra, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application télécharger hala araŋ ma gorandi araŋ wane selleero ra. Inshallah, hunkuna i ga cabe araŋ se day no mate kaŋ cine araŋ ga te ka du application da araŋ na télécharger, da hari yaŋ, hayey kulu kaŋ go a ra day, mate kaŋ ci i goyo, inshallah, nga no i ga cabe araŋ se hunkuna jina. Da Irkoy Taala ni no suba fondo mo, i ma sintin ga kande araŋ se, i ma za hari fo took bifo, i ma za danga hari fo day ya-cine, i ma sintin ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da a ra, inshallah. Amma hunkuna wo i vidéo i ga salaŋ day ne mate kaŋ ga ci danga i ma ne introduction, wala i ma ne présenter no i ga ne faransi ga, wala mate kaŋ no. I ga cabe araŋ se day application da hayey kaŋ go a ra, a wane muhimmanci haray, inshallah, nga no i ga cabe araŋ se sohõ. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga i wane connexion wo feeri. Da i na i connexion wo feeri, sohõ i ga koy ga furo i wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application wo télécharger. Borey kaŋ sinda application, i ma ngey sohõ i ma i gana dalla dalla. Da i na i gana dalla dalla, sohõ i ma furo ngey wane Google Play Store ra mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, i ga i wane Google Play Store feeri. Araŋ ma feeri, i ma feeri care banda mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ. Sohõ i furo i wane Google Play Store ya-cine, ma ka nangu kaŋ neewo kaŋ ni go ga di nangu kaŋ ni ga doona application recherche yaŋ ni wane selleero ra. Borey kaŋ sinda i ma furo neewo mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine. Za ni to ga furo ne ya-cine, ni ga ka ni ga hantum KineMaster. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, KineMaster nga ne neewo ay hantum ya-cine. Sohõ ni ga na recherche. Za ni to kaŋ iri na recherche ya-cine, ni ga di application ga fatta ni se ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. To, iri wo déjà application wo iri na télécharger, ya-din ga iri si bukaata ga koy i ma application wo télécharger koyne mate kaŋ cine araŋ go ga di. Da araŋ na application wo guna mo, araŋ ma di ne mate kaŋ cine boro jama, mate kaŋ boro million 100 nda dake beene no go ga goy nda application wo. Ya-din ga araŋ bay kaŋ application no kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Application no kaŋ selleero vidéo montage yaŋ ra, a cine kulu si no Android wano kay mo. Hay, hala fooyaŋ go no bumbo kaŋ ni ga hay fo te nda application KineMaster wo kaŋ boro yaŋ ga miila hala ba ordinateur no ni go ga te nd'a, a ka ga gana mo ni wane selleero day no ni go ga te nd'a, inshallah. Inshallah, boro din kaanay da ni na application installer ya-cine, sohõ i ga fatta ne i cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application télécharger. Da araŋ télécharger, sohõ araŋ ma gorandi araŋ selleero ra. To, mashallah, sohõ i wo, i ga ye i wane selleero écran boŋ, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy nd'a, da mate kaŋ cine vidéo kaŋ cine ni ga ba ma montage, mate kaŋ cine da Facebook boŋ no ni ga dake, da YouTube boŋ no, da TikTok boŋ no, da Instagram no, inshallah, i kulu vidéo go no kanandi kanandi. I go ga araŋ wi da kosongu, sohõ day i ma furo da vidéo ra en même temps, i ma furo i wane KineMaster ra ga cabe araŋ se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di i wane KineMaster ne, sohõ i ga feeri ya-cine. Za i na feeri ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di a ga kande i se mo haray ya-cine wo. Sohõ i ma ni suuru a ga kande i se mo haray ya-cine. Ok, sohõ ka déjà iri wo gay kaŋ i go ga goy nd'a se, a ga cabe i se ya-cine. Amma sohõ i ga fatta i ga koy ka wane yaŋ kulu effacer a ma ka iri se danga i taji, application taji ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ. Sohõ i ga furo i wane selleero paramètre ra, i ma stop. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ga di, da araŋ na wane application wo télécharger, a ga fatta araŋ wane selleero écran boŋ ya-cine mate kaŋ cine araŋ ga di manga i wane KineMaster. A ga fatta araŋ wane écran boŋ ya-cine mate kaŋ cine araŋ ga di, sohõ i ga furo a ra ya-cine. Za i to ga furo a ra ya-cine, i ma hangan hala a ma feeri i se ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine araŋ ga di, a ga feeri araŋ se ya-cine. Amma araŋ wo kaŋ araŋ wo sintinay taji no araŋ ma goy nd'a, a si cabe araŋ se ne haray wane wo kaŋ araŋ go ga di. Ne haray fu ize wo a si ni cabe araŋ se. Zama wane goy yaŋ no kaŋ i go ga te a ra kaŋ i mana ban se no araŋ go ga di ne wo ya-cine, fu ize wo ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. To, hari sintina kaŋ ni ga laakil ne, ni ga ka ne wo nangu kaŋ ni go ga di plus beero go ya-cine, ni ga furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra ya-cine mate kaŋ ni go ga di nangu kaŋ day 16 da 9 wo noodin nga ka ci vidéo kaŋ ni ga ba ma daŋ ni wane YouTube channel ra, nga no ni ga goy nd'a. Ne mo vidéo kaŋ ni ga ba ma dake Facebook boŋ, nga no ni ga goy nd'a. Ne mo vidéo kaŋ ni ga ba ma dake Instagram boŋ ka koy TikTok yaŋ, nga no ni ga goy nd'a ne wo i kulu marganta. Amma 16 da 9 nga no ga hin ka goy, da ni goy da nga wo ni ga hin ka dake, ni ga hin ka sambu ni wane Facebook page boŋ, wala ni wane Instagram, wala TikTok, i kulu marganta nga go ga goy nd'a. Wo-din se ni ga di boro boobo a ba yaŋ kulu, 16 da 9 no i ga goy nd'a ya-cine, sohõ i ga furo a ra ya-cine. Waati kaŋ ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ga ka neewo ni ga choisi background, mate kaŋ cine araŋ go ga di background ya-cine, ni ga choisi background ya-cine. Background ni ga candi ya-cine, sohõ ni no ga bay couleur kaŋ ni ga ba ma goy nd'a ya-cine. Alal misaali, sohõ i ga ka i ga za couleur kwaara ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni na couleur kwaara din naanu ga ban ya-cine, ni ga ka neewo ni ga di neewo nangu kaŋ ni di guddo ni wane kambe ŋwaaro haray ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di a ga ka ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di a ga ka ni se ya-cine, amma ni ga di kaŋ minto si ku gumo. A si ba sogondi marje, ni di sogondi 4 nda hay fooyaŋ day no a ga di. Sohõ mate no ni ga te ma tonton a ga ya-cine? Ni ga ka ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di say fo ga ka ni se, ni wane kambe ŋwaaro ga haray, ni ga sayo din di ga candi ya-cine, ni ga di ga candi ya-cine, ni ga di a ga tonton beeray ya-cine. Waati kulu kaŋ cine a tonton beeray, ni na candi koy kaŋ nangu kaŋ me a wasa ni se ya-cine, sohõ ni ga ka ne haray nangu kaŋ ni go ga di wo, ni ga ka ne wo, wo-ne wo, ni ga naanu ya-cine. Sohõ za ni na naanu ya-cine, sohõ ni ga na play ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ mate no i ga te? Sohõ ya-cine ni ga ba ma dake a boŋ, vidéo no ni ga ba ma dake a boŋ, wala photo no ni ga ba, wala hantum no ni ga taaru a. Sohõ i ga za, hunkuna i wane sintina, haŋ kaŋ i ga za, i ga za photo, mate kaŋ cine ni ga te ga photo dake a boŋ, photo a ga haama a ga zuru ka windi din. Inshallah, nga no i ga cabe araŋ se sintina. I ga ni te dalla dalla no, zama haray ga ba gumo, zama KineMaster manti hari no kaŋ i ga hayo. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, neewo wane hayo wo, sohõ nga no i ga, i boŋ no i ga salaŋ se, fu ize wane kaŋ ni go ga di, afo, ihinka, ihinza, itaaci, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Hari sintina day, neewo nangu kaŋ i daŋ layer wo, mate kaŋ cine ni go ga di wo, neewo nangu kaŋ za beene wane nangu kaŋ ni di i daŋ media din, nga no ni ga du ni wane, photo no ni ga ba, wala vidéo no ni ga ba, wala haŋ kaŋ ni ga ba, noodin nga no ni ga goy da media din, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine media boŋ, layer din nga no a ga feeri ni se ya-cine. Ihinza, neewo nangu kaŋ ni di daŋ media mo, nga kaci neewo mo nangu kaŋ direct da ni sambu ya-cine danga video kaŋ ni ga ba ma te intro, mate kaŋ cine araŋ ga te hala video ga sintin, video fo ga ka ga publicité te bora wane chaîno maayo ga ka, wala binde bora maayo ga ka ya-cine. To, nga no ni ga furo neewo, nga no da ni furo noodin ya-cine, da ni na za en même temps, alal misaali ya-cine, i ma za wane ya-cine, araŋ ga di kaŋ go ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ nga no ka neewo sintina ga ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga no ka neewo sintina ya-cine. Sohõ iri ga tuusu, zama wo-din iri na cabe araŋ se day no, mate kaŋ cine araŋ go ga di. To, neewo ihinzanta, nangu kaŋ da i daŋ audio mo, nga mo neewo audio, mate kaŋ cine ni wane audio kaŋ go ni wane selleero ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Da ni ga ba ma te editing da audio ya-cine, nga no ni ga furo ga ka noodin. Amma sohõ i si ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga audio. I go ga fu izey wane cabe araŋ se day no, fu ize fo kulu araŋ ma bay wane goy. Danga mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, nga mo audio do a ga kande ni wane audio. Da ni ba en même temps audio kaŋ go ni selleero ra, da waazo nda haŋ kaŋ boŋ ni ga ba ma montage, ni ga hin ka ni sambu noodin ganda, inshallah. Sohõ da ni fatta neewo mo, da ni ga ba mo ni ma te record, ne, nga mo record voice, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo. Neewo nangu kaŋ cine araŋ go ga di nga ne neewo. Neewo wane wo nangu kaŋ araŋ go ga di record opalezo, micro alhaalo, da ni ka ya-cine ni ga naanu ya-cine. Za ni to ka naanu ya-cine a ga ni happa. Stop ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, waati kulu kaŋ cine ni na recordo te a ban ya-cine, ni ga ka neewo, ni ga naanu ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. To, iri wo sohõ wo-din yaŋ kulu iri n'i cabe araŋ se day no, sohõ iri ga ka wane, iri ga naanu ga gaayi, iri ga tuusu ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ afo ga cindi. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ne, waati kulu kaŋ cine ni go ga ne haray mo kambo ga, iri ma ka ya-cine, waati kulu kaŋ cine ni go ga goy ga te ga ban ya-cine. Sohõ alal misaali, iri ma dake wane, iri ma wane dake ya-cine, iri ma gorandi. Sohõ iri ma ye ga ka koyne, iri ma za day ga dake danga hari. Iri ma ye ga ka wane kaway, par exemple no iri go ga te ya-cine, iri ma wane mo dake ya-cine. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni di ya-cine, za ni ga di ni du erreur, ni ga ba ma ye banda hala banda din, hala a tuusu yaŋo ga ni hayo. Sohõ ni ga ka neewo nangu kaŋ ni go ga di neewo, manti beene wane a boŋ, neewo wane wo ya-cine, ni ga ka ni ga naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu ya-cine, ni ga di kala a ma kande ni hala banda. A ga hin ga te hari fo go no kaŋ tuusu kaŋ ni ga ba ma ye ga ka a ra, nga no ga kande ni neewo banda ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ go ga di kala a ye ga kande iri hala iri wane banda lasto. Kala a ma ka hala last, araŋ go ga di, kala nga ne a ye ga kande iri banda, kala day a ma ka hala sintina. Ni go ga di, araŋ go ga di. Sohõ kala a ka hala nangu kaŋ iri mana hayo. Da ni ga ba ma ye mo, ni ga di, ne haray mo ihinkanta, nga mo ga yanda, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i gana ga ya-cine. Sohõ mate no hunkuna, insha Allah, mate kaŋ cine i na cabe araŋ se dalla-dalla. Da ni ga ba mo ni ga furo ni wane, sohõ i ma fatta ne i din, i mana araŋ fahamandi neewo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, i wane store, store no. Store nga ga ci, ni ma furo ka du i wane application, hari fooyaŋ kaŋ ni ga ba danga hari yaŋ day. Naŋ day i ma furo store ra, i ma i connection wo tunandi. Amma i ma bay kaŋ store wo, ni si du ka furo a ra, doole kala da ni wane connection wo tunandi neewo, ni wane KineMaster wo store no ya-cine, i ma furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i ma ni siru. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di, za ni to ka furo store ra, mate kaŋ cine da ni di hari fo kaŋ ni ga ba ma goy nd'a ka a si ni wane selleero ra, ni ga hin ga furo i wane store din ra ya-cine ka za, ka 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 za neewo, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga hin ga ni kulu télécharger kaŋ ni ga hin ga goy nd'a ni wane ID cino ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ngey ne hay kulu, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ngey ne wo-ne wo kulu, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ, manti i ka no i ma cabe araŋ se i wane goyo hunkuna, i ka day no hunkuna wo i ma cabe araŋ se, i kulu marganta araŋ ma bay naŋ kaŋ araŋ ga furo, insha Allah. Sohõ, da ni fatta neewo, da ni ga ba mo ma furo ni wane YouTube chaîno kaŋ go i se ra ka di mate kaŋ cine i ga goy nda KineMaster, nga mo neewo, nga ne ne à côté wo da ni na naanu ya-cine. En même temps a ga ni sambu ka ka ni wane YouTube wo ra ya-cine. Da a kande ni wane YouTube wo ra ya-cine, ni ga di i wane chaîne wane mate kaŋ cine i ga te ga goy nda KineMaster. Amma nga nda wane ga waani care zama wane wo anglais no i ga te. Ni di boro, manti bora kulu mo no ga waani anglais ka faham ka bay mate kaŋ cine i go ga te. Sohõ i ma ye banda. Mate kaŋ cine araŋ go ga di nga no noodin. Sohõ ne ganda wane mo, ngey mo setting yaŋ no, i kulu marganta day i ga salaŋ araŋ se i boŋ, insha Allah, i kulu dalla-dalla. Ok, insha Allah, ne no i ga i video gaayi. Insha Allah, da Irkoy na taala ni to suba, nga no i ga ka i ma sambu hari fo, da video boŋ no i ga ka, da photo boŋ no i ga ka i ma sambu a se, i ma sambu afo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka photo montage. Ka di mate kaŋ cine ni ga di boro fooyaŋ i go ga salaŋ, photo a go ga haama, wala binde photo a go ga zuru ka windi, insha Allah, i kulu marganta, i wane hunkuna video. Wala binde mate kaŋ cine ni ga di i go ga hantum, hantumo go ga ka ya-cine, ni ga di bora kamba go ga hantum koole, bora kamba gonda bik ya-cine a go ga hantum da koy, insha Allah, i kulu marganta day i ga cabe araŋ se i kulu dalla-dalla, da ni ga dalla-dalla. Insha Allah, i kulu marganta i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka anfaani nda KineMaster ka ni te. Hari yaŋ go no a ra da daama kaŋ kala da ni ga dalla-dalla, zama manti hari no kaŋ bora ga ka ga salaŋ ni se ka ne en même temps go ga ka ga te ne. Doole kala da i go ga koy da video jine no i ga kande araŋ se hari yaŋ a ra kaŋ araŋ ga hin ga faham da, insha Allah, kayna-kayna. Insha Allah, i si ba video ma ku gumo se, hunkuna nangu kaŋ me i ga video gaayi ne, kala da Irkoy taala na i cabe suba mo i ga ka continuer, i ma sintin ga cabe araŋ se mate kaŋ cine i ga sambu hari folloŋ a ra, ka goy araŋ se a boŋ, araŋ ma di a bora kulu ma faham da, insha Allah, kayna-kayna day no. Zama KineMaster manti hari no kaŋ i ga ne han folloŋ boro ma dondon ka waana. Han fooyaŋ go no kaŋ hari fooyaŋ ni go ga me hala ni waana, wiiza ni ga di boro fo ga hay fo te a ra kaŋ ni ga dambarandi bumbo hala KineMaster ra no a di. Kala i ma ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.